Yung awe tama de. Cho bung o kamai sangpang chi ba. Kamai sangpang ko du mo chi ba. Di yung ko nung ya ya kai wei jo abu ko. Ko mo di abu ko sabi ko na ko. Siya, tu mo ko makai siya na ni sige. Ko siya ko abu ko pha ka ki sai. Sri Bhomden lo ko shong ka la ni de. Doctor J. Yogi ni ma dong mani. Bong ai ti la. Sri Bhomden. Choir. Nagaland man gam le pai. Bhomden ke gam le pai. Lam pa hai wa ngai tu wa la. Nagaland ke first time. Sri Bhomden. Wa so tu.